Адамла ол станцияны сюйюп тынгыларча, аны излерча этерге керекди. Материалы иги болсун. Биринчи репертуары, ну, экинчи, конечно, кадрла, ишлеген журналистле, ишлеген ведущийле. Аны жууабы бирди. Просто очень серьёзно и неме болургъа керекди, былай ответственно ол жанына болур. Вообще, къолунгда материал бар эсе, ол материалгъа сен былай, ат башындан къарагъанча, барыргъа бир заманда амалынг жокъду. Бусагъатдагъыла кеслери кеслерин уже бютеу мастерле, нелеге санап. Ну, окъугъан заманда или эфирге чыкъгъан заманда, кёремисе, кесине былай тартдырып, ма, къулакъ салып, анга сейир этип къарарча, аллай мен аланы бусагъатда билмейме. Жокъла. Жарсыугъа бютеу аллай адамларыбызны былай бир тарт деп бир атдыргъанлай, кетерип къойгъан эдиле. Москвада жокъдула да, сиз да мында болмайсыз деп. Ала бир затны ангыламагъандыла. Москвада, ма бусагъатда ол ведущий дегенлери, нелери, аланы уровеньлери диктордан эчге тюйюлдюле. И ала бла ол бизни бла ишлеп тургъанла ол заманда устазла. Техника речи, да, логика чтения, аллай затла бла. Бютеу ала ишлеп туралла. И ала бла ишлеген этелле. Алагъа билим берип, энди дикторла деген аллай категория жокъ эсе, ведущий деген, а, ол обязательно ол жыллары бла ишлеп туралла. Бизде аллай иш жокъду. Орамдан ким, тили къауутмуду, тили барамыды, бармаймыды, звукланы тап айтамыды, айтмаймыды, анга къарамайла. Къалай болсун, чыкъдынг да кетдинг. Ол аманды. А вот аны себепли ол жаны бла тренинг этип, актёрла бла ишлегенча, ала бла ишлеп, ауазынгы тап салып, звукланы тап айтырча этдирип, алай ишлерге биринчи къарар керек. Если эфирге чыгъып, анда ишлерге адам кесин алай борчлай эсе. Ол биринчиси, ну, экинчиси, конечно, материал. Хазырланыргъа. Мен немеге сейир этейим. Энди Левитанны сиз барыгъыз да эшитген болурсуз да, билесиз. Урушну заманында ол аны ауазы бютеу аскерле этгенни аны ауазы этип тургъан. Ол Совет информбюрода ишлеген кезиуюнде. Мен аны бла танышхан эдим, мен аны ишлегенине къарап, ма бюгюн да сейир этип турама. Мен алай ишлей аллыкъ тюйюлме. Ма, бусагъатда окъуна, сынауу да алай уллу болуп, аллай радиода уже 20-дан жыл кёп ишлеген адам, ол материалны къолуна берселе, карандашны чыгъарып, ма былайда ёрге кётюрген керекме, интонациясын былайда энишге салып, ма былайда запятойчугъу, былайда пауза, ма былай, былай, былай деп. Сора аны листогуна къарасанг, башынгы тутуй. Алай этмегенлей ишлемейди. Ол аллай сынауу болгъан адам. И окъугъан заманда уже нотала бла окъугъанча, хар затны, уже къолунда салыннган затны алай этиучю эди аллай адам окъугъан. А бусагъатдагъыла, ана, жадым, о, кетдинг. Ол иш тюйюлдю. Хазырланыргъа керек. Окъугъан затынгы билирге керексе. Ол биринчи. Экинчиси, любой информацияны чыкъгъан заманынгда бир затны окъуй эсенг, сен аны бир немесин билирге керексе. Бир закончугъун. Аллында не жазылгъан эсе, эки-юч неме, строчканы тизгенде, анга къарап, сора неме ахырына къарайса, ортасы келиширге керек. Сен былайдан башлай эсенг окъуп башындан, ол окъугъанынг кётюрюлгенден кётюрюлюп, кётюрюлгенден кётюрюлюп, ма былай барыргъа керек. Ансы бизникиле къалай окъуйла айтымны? Ма башы башлады да, чё? Алай. Вот так и вот так. А биз сёлешген заманда алай этмейбиз да, биз сёлешген заманда ол тек магъанасын, ма анда айтырыкъбыз да, ол магъанагъа кётюрюле, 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 ол магъана ма деп беребиз. Ма ол затны билирге керексе, ол къанынгда болургъа керекди.